Quantu hai vulutu ca stu mumentu nun avissi arrivatu mai, Ciccinu. Hai statu sempri prontu a stu mumentu, ma avissi vulutu ca nun arrivava mai, Ciccineddu meu. Ma c'amu a fari, Ciccinu meu, nicureddu meu? E mi muriu l'aceddu, Ciccinu. Ma Ciccinu meu, Ciccinu. Sempri a cumannu arrispunnia. Cicciu aceddu, susiti, e si susìa. Cicciu, calati, calati, e si calava. Ma no ca agghiurnavatu musciu, giustu, giustu oi. E mi muriu l'aceddu, mi muriu. Sempri addulutatu quannu arrivava stu mumentu, Ciccinu. Ci aveva vulutu sempri troppu beni, Ciccineddu, na vita nzemmula, na vita. Na vita nzemmula. Senza manciari era, senza manciari. Ci dissi a me muglieri, dunaci a manciari prima di nesciri, ci dissi. Ciccinu meu! Ciccinu meu, Ciccinu meu, t'ha vulutu sempri cchiù beni di me muglieri, t'hai vulutu iu! Cchiù beni di me muglieri, m'agghiurnasti tantu, tantu, tantu! Ah, Ciccinu meu, Ciccinu meu, Ciccinu meu, Ciccinu meu! E comu a fari senza di tia iu ora? Al mio caro uccello. Ciccinu meu! Ma chi è ca, Ninu, ca paremu nun campusantu? Nun campusantu paremu. Mi è morto l'uccello. Ah, chistu chi havi ora u maritu? Bravu, un beddu pezzu! Ci sta pinsannu ora, mi nni cunnulivu iu, non t'ha a runnaca cunnuliri tu! Disgraziata fimmina nfami! T'avia dittu dunaci a manciari prima di nesciri! Senza mancimi era, senza mancimi! Murìu Ciccinu! Ah, cu murìu? E comu murìu? Senza mancimi m'agghiurnà! Ti dissi, ti dissi, tu dunaci a manciari, a biviri prima di nesciri! Iu vidi ca ci lu detti lu manciari, ci detti mancimi e acqua! Nun ci dasti nenti, era vacanti, e iddu agghiurnà musciu. Ma pò essi ca ci piglià na prumunia! Ma quali prumunia ca era senza manciari a dumenica? Ninu, ti lu giuru, iu ci detti a manciari, Dio santissimu! Oh, ti lu giuru veru! Mancimi e acqua, acqua e mancimi, mancimi e acqua, tutti li jorna! Sì, sì, mancimi e acqua. Bon armuzzu, va! Bon armuzzu? Muta! Disgraziata. Chistu nun aviti a fari. Chistu nun aviti a fari. Lo sai chi significa questo? No. Che tu prenderai il posto del mio pappagallo, la moglie. Io? Tu! Ma tu si pazzu e foddi di catina! Iu, grazie a st'aceddu, t'hai purtatu u pani dintra. Sì, immaginatillu. Capisci? E ora tu piglia e fa u pappagaddu. Ma ti lu pò scurdari, ma chi fa, ti nesci lu sensu, donna Sabetta fa lu pappagaddu? Tu quannu vennu li cristiani chi vonnu liggiuta la vintura, piglia e prenderai le sue feci. Ma quali feci e feci, ca li feci eni la merda, tu ca si laureato? Chi fa, m'ha cumminari? Prenderai le veci a diri, no feci, cretinu. E allora, Sabetta, lo vuoi levato il purretto? Sì. E allora fa lu pappagaddu? No. No? Prego, accomodati, la moglie. Mettiti qua. Oh, mamma mia, ma... Bene! Più qua. Gamba divaricata! Chi voli diri? Così, tu scurdasti quannu grapiatu li gammi? Così. Già sta, già sta, già sta! Già sta, così arrivu! Mamma mia! Culo in fuori! Fuori! Ti scurdasti magari ca chistu? Fuori! Senza chi ti fa lu spertu, Ninu! Fuori! Ora ti cali molleggiando. Così. Mi cunfunnivu. Così. Così. E ora sali e batti le ali. Sali e batti le mani. Va, ora dici cocorito. Cocorito, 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 e cocorito, brava minchia. Cocorito, cocorito. Cocorito. Ora piglia e fa u pappagaddu. Buongiorno, buongiorno. Grazie, Tatino. Ma chi succidìu? Ma chi manci? No, chi succidìu? Chi manci? Chi manciu? Mancimi, chi pozzu manciari, chi manci? Ah, ora lu pappagaddu lu fa idda o lu fai tu? Chi pappagaddu? Ah! Chi manci? Mancimi, manci! Mancimi, chi pozzu manciari? Ma iu mammà! Ma mancimi di lu pappagaddu meu t'aviti a pigghiari! Ma comu si cummina? No, dutturinu, iu ci lu lassava a dicchiù lu pappagaddu sanu. Ma Ciccinu chi nni manciava du chila lu jornu, e iu chi nni putia sapiri di quantu si nni manciava Ciccinu? Chi putia tu sapiri? Senti, intantu lu pappagaddu ci allampà, a mia mi lu fici fari e ora videmu chiddu c'amu a fari, va. C'amu a fari? C'amu a fari? Pappagaddu! Sì, sì, lu pappagaddu, lu pappagaddu! Ma quali pappagaddu? Quali pappagaddu? Iu lu fici, bedda mia, senza chi ci nn'avia curpa! E tu... E allora? O fa lu pappagaddu, o ti nni torni dintra di to frati. Sì, accussì chiddu m'ammazza, m'ammazza chiddu, m'ammazza. O testa. O cuda. Giusto, dice mia moglie. O testa. O cuda. Ecca, Sabetta, tu ca ormai si nsignata, facci vidiri comu si fa lu pappagaddu. Maritu, lu fattu picchì ci l'ha a fari vidiri a idda, no, no, facci... Vai. Gamba allargata. Divaricata. Divaricata. Chiddu non ha allargato mai. Culo in fuori. Ancora. Ancora. E chi sta accussì, non ci la fidu, donna Sabetta. Ora abbassati, alleggiandosi da, accussì, accussì, sì, sì, cala, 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 cala. Culo in fuori e abbassatu, 'nterra, 'nterra. Ora sali e batti le ali, sali e batti le ali, ora ci va un corpo di cocorito. Cocorito, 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 cocorito. Brava, brava, disgraziata femmina, ora tu farai lu pappagaddu. E ti faccio vedere io. Matri! Chi pisci chi jetta u mari, mi! Madonna mia! Ciao! Ma ti dadevo! Ma di chi si brutto! Pure dadevo tu dici! No, senti, bedda mia, a casa mia non si tocca niente, eh? Sabetta, facci pusari tutti cosi, facci pusari. Che cosa è questa? Ascutami, io non sacciu mancu a cu apparteni lei, per me se ne può andare. Amore, senti, accurzamo. Accurzamo lu discursu, accurzamo. Ma assettati, per carità, perché già mi sta facendo annervare. A cu apparteniti, camora? Sta casa è diventata un funnaco. Ma ci metto... Ho fatto un gioco. Eh? Un gioco. Che gioco è? Chiudi l'occhio! Che? Chiudi l'occhio! Grazia! Ma di dove spunta sto fantasma qua? Tutti fanno la casa di fantasmi! No, io non voglio fatto, ma non me... Ascoltate, assettatevi n'anticchia, assettatevi da... Assettatevi da la sedia, assettatevi da la sedia, forza, no! Assettate! Gira, gira! Io resto qua! Cammina, va, assettate! No! Sfidugliati! No, io voglio lecca lecca! Qua non è bottega, bedda mia! Qua è Ninu Botticello, muglieri! Assettati, avemu sulu erbe! No, io voglio lecca lecca! Me figlia havi 30 anni chi aspetta u lecca lecca, ancora non è arrivato, va bene? Vabbè! Tete, quantu voti vi l'ha diri ca senza di mia non ti jiri da bagna? Veni ccà! No! Veni ccà immediatamente! Mamma, l'aricchio no! Veni ccà! L'aricchio no, l'aricchio no, l'aricchio no, l'aricchio no! Ah, carissimo Don Nino! Oh! Mi presento. Presenta. Talà, chi non si sa, talà. Cu è lei? Donna Annunziata Dionigi, immagini che ci dico di presenza. Ma quantu roba! Ma hanno parlato sempre bene di lei, ma della sua arte, ma di come sape leggere abilmente le carte, ma di come sape... Ve lo conto! Mio marito è bravo a fare tutto! Che vuole? Voglio? Aspittassi ca ci lu facissi vidiri chi vogliu, arrivo. Ah, chi voli? Mio. Talà comu ti sa, talà, talà. Perciò? Sì. Taliassi. Sì. Taliassi di sotto, di sotto di fattura ca c'era a fare i me figli. Chi sto ci? Taliassi unni ci appizzaru sti spinguluna. Ci l'appizzaru ccà, ci l'appizzaru ccà e ci l'appizzaru puru ccà sutta, Don Nino! Oh, matri! Chi sei la fattura ca mi fici la signarina, la signarina, du schifiu d'insettu ca mangia maritu, ca prima si li fa tutta unu a unu e poi piglia l'ammazza! Mi fici la fattura ca li beddi mei, li me figli, nun si ponnu maritari, ma ci lu facissi vidiri iu, Don Nino, se su chiddi mei oppuru sunnu chiddi d'iddi! Matri! Ma mi scusassi, donna Annunziata. Mi dica. Di cu parla? Di cu parlu? Sì. Lu voli sapiri di cu parlu? Di cu parla? Parlu di da fitusa di donna Canuscenzia, ca s'affaccia a lu barcuni e si metti a vanniari. Aspittassi un secondu ca ci facissi vidiri, Don Nino. Mi facissi vidiri ciò cu voli. Disgraziata! Ah, certo, certo. Don Nino, m'aiutassi? Sì, sì, subito, subito. Perciò, si metti 'n capu ddu specie di purpitu e si metti a vanniari. Acchianassi. E si metti a fari: Donna Annunziata, donna Annunziata, affacciatevi alla finestra ca v'ha diri na cosa. Chi cosa? Vi dissi ca me figlia, a vostra figlia, nun ci la dugnu, e nun ci dugnu mancu a me figghiu, a vostra figlia, e lu sapiti picchì, donna Sabetta? Picchì? Lu sapiti picchì, Don Nino? Picchì? Picchì idda dici ca li beddi mei, li figghi mei, sunnu figli di N.N., lu capiu? Di N.N.? Figli di N.N. Figli di N.N. chi ci su? Ma chi? Oh! Lu capiu? Ho capito. Mamma! Chi c'è, comora? Ma qua è N N? Ma chi manera è chista? Nun pariti mancu figli mei! Ma di N N, per l'appunto! E in sostanza chi ci dici, mi dena chissà Fra Lucenzia? Ah. Voli sapiri chi mi dici? Sì, sì. Idda si mette a fari tutta, donna Annunziata, donna Annunziata, ca idda si senti tutta sperta, no? Ca idda mi piglia sempri a paroli. Ma idda poi nun havi a capiri ca idda dici ca li me figli sunnu figli di N N. Ma chiddi d'idda chi sunnu, figli di l'abicidiariu, di la B finu a la Z, donna Sabetta? Mi scusassi, ma a lu me paisi l'abicidiariu va di la A finu a la Z. E no, donna Sabetta, chista va di la B finu a la C. Di la B comu la gran butta... matri, chi stava dicennu, e di la C comu lu gran curnutu di lu maritu, lu capiu? Scinnissi di 'n capu stu purpitu, ca mi pari troppu accellerata, scinnissi! Stai 'n capu lu purpitu, donna Sabetta! Lu capisciu iu, lu capisciu! Perciò, m'aiutassi? Prego, prego! Grazie. Prego! Allora, sì. Chi fa, mi la fa sta vintura a capelli beddi mei? Accussì videmu s'haiu ragiuni iu o dda gran buddaci su casannu, don Nino! Oh, matri, certu ca ci la facemu! Sabetta, va via, mi lu va a pagari dda pizzina! E allora? Si nun ti duni na carmata! Vidi ca la gabbietta, dopu cu l'aceddu, ti la fazzu iri a pigliari cu la funcia a stricari 'n terra, senza chi ti fa lu spertu davanti sta centrali di Parmalat! Allè! Donna Annunziata, che bel nome! Anche il suo, dottor Nino! Tutti belli sono! E allora? Anche i suoi figli sono saporiti! Oh, che bello questo libro! Ma cosa è? Questo è il libro delle venture, ora ve lo faccio, assettatevi. E questo è mio. Ah, sì, ma, sì, ma... E allora, cari bambini, bambini. Tanto per dire. Ah, te. Te un tavolino, te. Facciamoci leggere la cosa e poi pigliamo pappagallo. E allora, mettete una mano sopra questo libro e ripetete con me. Forza! Forza, Dada, viniti cchiù ccà! Una mano sola, così. Una mano sola. E allora, asso di coppe e tre di bastoni. Ripeti. Allora, ripeti, asso di coppe. Asso di coppe e tre di bastoni. Ripeti. Ripeti, asso di coppe. Dada! Lasciami. Allora, ripeti, asso di coppe e tre di bastoni. Ripeti. Forza, Dada! Ripeti! Mi veni di ridiri quannu lu taliu, Ninu! A mia mi veni di chianciri! Amunì, amunì! Allora, assittamu, assittamu! Chiama lu pappagaddu! Subito! Ciccina! Ciccinedda, cocorita, cocorita! Cocorita, cocorita! Chi bedda. Ma vamu la cuntasa che, no, no. E allora? Leggiamo la ventura, donna Annunziata? Sì, don Nino. Anzi, dottor Nino. Grazie. E allora, Ciccina, vieni qua. Vieni con me. Pisca beni e duna cura. Tira lu pizzinu di la ventura. Forza. Pisca beni e duna cura, tira lu pizzinu di la ventura, forza! Nino, grattaci u culu! Lascia. Parola magica. Non c'è con me, io. E allora? Leggiamo. Motto. Motto, come vuol dire proverbio. Ma che si altro? Cu si marita fimmina bedda, tempu passa e l'omu si dinchi di curnichedda. Fimmina brutta è taliata forti. Fimmina brutta è taliata forti. A lu maritu grapi strati e porti. Numero due, comu li figghi ca s'hannu a maritari. Vidi ca ti pò sulu maritari se a destra o a manca un neo grossu 'n culu stampatu ci havi. Dottor Nino, ci l'havi, ci l'havi, e grossu tantu accussì, era na voglia di quannu era 'ncinta di muluni russu, dottor Nino! Ma ci l'ha lu neo 'n culu? Maritu! Allura ti pò maritari! E io! Ti pò maritari tu! Mi maritu! Mi maritu! Mi maritu! Mi maritu! Mi maritu! Ah, vi putiti maritari, va bene, arrivederci, arrivederci. Manna, vedi, mi maritu! Mi maritu! Ah, vi putiti maritari, arrivederci, arrivederci, arrivederci. Arrivederci. Nino! Dicicillu ca si marita però, spiegacillu ca... Sì, è una cosa importante. La ventura dissi ca la fimmina deve essere bedda di dintra, ma di fora no. Un poco come a mia figlia, diciamo, va bene? Che c'è? Vabbè. Senti una cosa. Chi c'è? È brutta come una scimmia. Dada! Chi dici? È brutta come una scimmia, dice. Ma si tu scimmia, sì. Mamma! Chi ci fu? Chi ci fu, amore? Chi c'è? La gente mi muzzica! Mamma mia, mi dici ca sugnu brutta comu na scimmia! Ma comu ti muzzica la gente? Mi muzzica! Donna Sabetta, don Ninu, ma capiti com'è finita? E li pappagaddi, e li scimmii! Donna Annunziata, tu ncapu lu purpitu ci acchiana lei? Eh? Ora ci acchianu io. Mi facissi vidiri comu fa? Aspetta ca mi sciacquu la vucca prima d'acchianari. Ma sta scemi. Mi sta cumminannu, amore, ah. Si la sciacquassi bona, macari. Grapemunni l'oricchius e ascutatum! Habemus varcatu ogni limitus! Lei veni dintra nni mia e veni a dici ca me figlia è brutta comu na scimmia! Ma si l'ha vistu li so figli, ca sunnu du surci burrazzoli! Ma chi poi? Sabetta, contegnu! Chiddu è un minchiuni, chi ridi e un sapi mancu chiacchiariari! Donna Sabetta! Contegnu, Sabetta, ci sunnu cristiani! Contegnu, arrassati ca ti stirru popu di dda cusutta, contegnu, contegnu ca vidi sta stasciata e ammuddasti, almenu s'arripiglià cu mia un pezzu di zingara! Tu ca mi veni a dici a mia ca me figlia è brutta comu na scimmia, ca haiu la fera d'armali dintra! Ma vi l'atu vistu, guardi ca li so figli nun sulu ca su muliddi, ma sunnu figli di puru na mula! Sabetta, contegnu! Pi comu sunnu muli li so figli, è puru mula lei! Donna Sabetta, si calmassi, pirchì vidi ca si li me figli sunnu figli di muli, vossia è una iena! Pezzu di padaruni chi nun si n'havi! Pezzu di saccu di patati cu lu mancu spiccicatu! Contegnu, Sabetta! Gaddina spinnacchiata! Sabetta, contegnu! Mamma! Chi c'è? Ma semu figli di ieni o figli di muli? Tutti du siti figli di muli e figli di ieni! Donna Sabetta, e si nun si calma, io! No, no! Sabetta, contegnu! Di alluminiu arriulutu! Sabetta, contegnu! Ma non mi pare un marruggiu di scupa, giarruni senza funnu! Ah, ma finiscila! Ah, ma chi fai, Satana? Arrassati tu, picchì ci n'è puru pi tia, eh. Via, via da casa mia! Acqua davanti, ventu narrè e sapuni sutta li pedi! E si stu castu lo codi sutta sutta Via! Ah, via! Dai, dai! Arrassati! Dai, dai! Donna Sabetta! Vai! Ma che saluti? Non si saluta! Via! In questa casa non si saluta nessuno! Via! Donna Sabetta, prima ca mi nni vaiu, ci vulissi diri un'atra cosa. Vidissi ca l'aceddu nta la gaggia nun canta p'amuri, ma pi raggia! E io inveci ci dicu l'urtima! Ca sa comu va a finiri? Ca li jardini siccaru e li munnizzara ciureru! Vecchia zittu, tassera! Chi cummini? Li scarpi accattavu a la bandi! Disgraziata! Chi fa tu ancora ccà, fantasma? Chi fa? Chi fa chista? Camina, pi carità! Pi carità, Martinu! Spunta e non è come la morte ogni tanto che sta ccà. Cacarita, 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 cacarita. Va, ma tagliati lu panu, postu di fari la gaddina spinnacchiata! Ca! Mamma! Cusicci sti mutanni a me maritu, ca! Nun haiu chi nni fari, io propriu mancu lu vogliu taliari! Amunìnni, ccà, va, amunìnni! Camina! Disgraziato! Non c'è, non è ccà! Oh, ma mudda, perciò! Ammudda, ma chi voi? A quannu, a quannu nni metti tu boni? Amunìnni! Disgraziata, fradicia! Talia, talia chi sorta di fini chi iivu a fari! A tuppari li pirtusa nni li mutanni di li cristiani, io, Lucietta, li pirtusa nni li mutanni di li genti a tuppari. Chistu è lu me destinu, chistu è lu me destinu, accussì m'avia a finiri. Forza, tuppamu pirtusa, ccà. Ai, ai, c'è permessu? Trasi, trasi, dici sempri don Ninu, trasi, picciò, trasi. Io sugnu trasutu, va bonu. No, no, nesci, nesci, via da casa mia, dici donna Sabetta, nesci. E niscemu. No, veni ccà, trasi, sedi, trasi, trasi, dici don Ninu. Nun sulu unu havi problemi, pi giunta s'ha metti a fari puru trasi e nesci. Trasutu sugnu, va bonu? Travagli? E allura trasi e ti resti ccà. No, un travagliu. Nun travagli? E allura ti nni poi iri, via da casa mia, via! Ma sugnu pussidenti, vivu di rennita, io, va bonu. Cu la cunta si nun travaglia li sordi? S'ha stari ccà, t'ha mettiri a fari lu pappagaddu, cacarita, cacarita, cacarita! Chistu è lu me destinu. Io nun mi fidu a fari lu pappagaddu. E allura ti nni poi iri, ti nni poi iri, via! Donna Sabetta, si pò sapiri chi schifiu voli di mia? Havi mezz'ura chi mi dici di fari trasi e nesci, trasi e nesci, fa u pappagaddu, ma ha caputu ca haiu problemi o no? Ma cu è vossia, cu è vossia, cu è? Zu Nicola, vinni ccà pi pigliari la misura chi mi fici so maritu. Ah, me maritu? No, no, io nun haiu maritu, io nun sugnu donna Sabetta, sugnu donna Lucietta, un'amica, piacere, piacere. Ah, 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 ah. Ma brucia, ma brucia, mi pungì, mi pungì, mi pungì, mi pungì, mi pungì, Luisa, mi pungì, lu culu, Luisa. S'assittassi, veni ccà, s'assittassi. Matri, matri, ci mettiamo una cosa, sicuro che non avrà qualche cosa. Ah, ah, matri. Mamma mia. Mi dassi la manu, mi dassi la manu, mi dassi la manu, mi dassi la manu, mi dassi la manu. Ci passa? M'abbrucia, m'abbrucia. Comu, ci abbrucia? Chi ha caputu? Matri, mischinazzu! S'assittassi. Mamma mia. Ma chi cazzu ci misi? Un rinfrescanti a basi di... Matri, l'ardicula nta la facci m'havi a mettiri, l'ardicula. Lu sapi chi facemu? E chi facemu? Nenti, ci mittemu anticchia d'acqua. Ci mittemu anticchia d'acqua e la rinfriscamu cu l'acqua, sicuru ci passa. Mamma mia, mamma mia, ma chi cavulu, mamma mia. E mi scusassi, e s'assittassi, s'assittassi ccà. Matri, matri, matri. Matri. Dai. M'abbrucia. Va bonu, eh. Mi dassi la manu, mi dassi la manu. Oh, oh matri! Matri, mi scusassi. Ma chi va cumminannu, mamma mia! Oh, mamma mia! Scusassi, nun lu fici apposta, nun lu fici apposta. Mamma mia! Ma vidi chi cumminavu, ma... Chi sunnu sti cosi? Vossia, eh! La farina nella pezza! Ma come è combinato, Pino, lei? Ma come è combinato lei? Lu dicissi ca fu pappagaddu. Curpa di vossia è! Prima chi succedi? Comunque, chi voli, don Nicola? Chi succidìu? Ca longa è la storia, dutturi. Ah. Ha priparari la mistura chiuttostu. La mistura pi... pi? Pi attuppari, sì. La priparavu, una simana ci cuntrastavu. Sabbetta! Vermi tagghiarinu. Vermi tagghiarinu. Vermi tagghiarinu. Ah. S'assittassi, s'assittassi, don Nicola, s'assittassi. Nun c'è bisognu. C'è bisognu. Mamma mia, una casa, vidi. Unu chi problemi havi. Ma vidi una chi... Dunni, no, cavulu, ristari. Cavulu, ristari. Secunnu mia ci voli. Ninu, te', vermi tagghiarinu. Verme tagliarino, e allora, don Nicola, lei se ne prende due cucchiai di questi prima di andare a letto. E lei attuppa che è un piacere, va bene? Va bonu, attuppa sicuru. Attuppa, attuppa, si stassi tranquillu. Anzi, lo prenda a distanza dei pasti, secondo me. Va bene? Sì, ma a chi distanza? Chi? Luntanu dî pasti, a chi distanza? A chi distanza, sapi? Un 300 metri. Un 300 metri, va bene? Va bene. Ma attuppa sicuru. Attuppa, attuppa. Quantu voi, vermi tagghiarinu? Attuppa. Aspetta, aspetta. Senta, ci dugnu un autru rimediu, ca si nun attuppa cu chistu, attuppa cu chiddu chi ci dugnu iu, va beni? E pruvamu puru. Aspetta. Chi sta cumminannu, cummari? Di certu ci dugnu cosi cchiù sinsati di chiddi chi ci duna to maritu. Chi ci sta dannu, cummari? Caru don Nicola, si nun ci attuppa cu la mistura chi ci prepara me maritu, Sì. un bel tappo. Ah, attuppa sicuru, attuppa, ah. Prego. Pruvamu puru chista. Vada, vada, vada ca funziona sicuru. Quantu ci haiu a dari, dutturi, a lei? Nenti, nenti, mi purtassi un cunigghieddu di chisti ca me mugghieri poi mi lu fa beddu cu li quattru patati. Sì. Va bene, va bene, va bene. Arrivederci, arrivederci. Vi salutu. Salutu chi? Arrivederci, arrivederci. Lu stuppagghiu ci detti, eh. Grazie, eh. Oh. Oh, mi fici zita. Oh. Cosa facissi? Cu don Nicola, matri. Cu chiddu attuppatu? Sì. Ma quannu? Ora, quannu avissi a essiri, ora, ora lu vitti. Ma iddu lu sapi? Certu ca lu sapi, picchì sugnu pazza, certu ca lu sapi. Chi fu una vampata, chi... Matri, m'abbruciavu propriu, dottor Ninu, m'abbruciavu. Matri. No, ora comu la mittemu cu to frati, ca iddu s'havi a maritari prima di tia. Matri, me frati, me frati. Ma chi mi dispiru, c'è la soluzioni, dottor Ninu. Qual è? Lu sapi comu si dici? Comu si dici? Ma a chi servi la biddizza siddu nun c'è la ricchizza? E nellu casu di me frati c'è la ricchizza e nun c'è la biddizza, secunnu vossia nun ci la truvamu una? Ma ci la truvamu, ci penzu iu. Secunnu mia ci la truvamu. Amunì, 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 amunì. Disgraziata, cosa nfami.